Gâp mĭn lah he srôih gơnh tâm gŭ tâm ngơi đŏng. Nau lah kan nây geh ma yach tâm nau lah pơh năp tay. Lah ueh ma Kôranh Brah Ndu jêng, ma ngih Brah Ndu he. Gâp mĭn lah gŭ ƀaƀă, lĕ rêh ƀaƀă ma hŏ jêng. Gâp mĭn lah kah gŭ klâu he, ma gŭ tĭng, gŭ neh, gŭ jêh, mâu saơ đŏng ơi. Khân ay tâm ôp, nây nha, khân ay nây rgum tay kan nây. Geh ma ueh đê tâm nau kan, mâu geh nau ueh ôh. Gâp mĭn lah, nây ma gŭ he lah đŏng. Nau ueh ma Kôranh Brah gâp mbơh kơt nây, nây nha gĭt ndrăp. Gâp kơi đŏng he yơk nau Brah Ndu ngơi, gâp dăn răk tâm trơ sât Nau Luh nkô̆ 14, 10, 14 lah he kơt nây. Tơlah Pharaôn văch dăch, phung Israel n'gơr uănh, saơ phung Êjip tĭng pakơi khân păng, jêh ri phung ƀon lan Israel klach phung ngăn. Phung khân păng dăn măk nguê vah Brah Ndu, jêh ri khân păng lŏ lah ma Môis: Tâm n'gor Êjip mâu geh môch lan ta nây. Yor ri may njŭn leo hên khĭt tâm bri rdah hĕ? Mâm ƀư may nhŏt leo hên du luh bơh n'gor Êjip? Trong 12. Mâu di hĕ hên hŏ lah jêh ma may tâm n'gor Êjip, ăn hên pah kan ma phung Êjip? Ueh lơn tâu bâr khân păng đah nau khĭt tâm bri rdah. Môis lah ma phung ƀon lan: Lơi klach ôh, gŭ ta nây nâp jêh ri kâp uănh nar aơ Brah Yêhôva tâm rklaih mra ƀư ăn ma khân may. Yorlah phung Êjip khân may saơ nar aơ, jêh ri khân păng mâu hôm lŏ saơ đŏng ôh. Brah Yêhôva mra tâm lơh an, bi ma khân may knŏng gŭ đăp mpăn dơm. He săk trong tâm gâp dăn răk ta. Chuat hăn hŏm ma nau rah vah tâm ban ma nar nklang bôk. Lơi jao he nơm ma nau kiao nơm mâu lah nhŭl ndrănh ôh. Lơi blă blơ mâu lah lăk lêng ôh. Lơi tâm janh mâu lah khek biănh ôh. Rôma nkô̆ 13, trong 13, răk pe ntil nau ngơi, ngơi bar. Chuat hăn hŏm tâm nau rah vah tâm ban ma nar nklang bôk. Lơi jao he nơm tâm nau rah vah mâu lah nhŭl ndrănh ôh. Lơi blă blơ mâu lah lăk lêng ôh. Lơi tâm janh mâu lah tâm khek biănh ôh. He răk nau bi nai kông. He răk nau Yuăn đŏng. Hãy bước đi cách hẳn hoi như giữa ban ngày, chớ nộp mình vào sự quá độ và say sưa và sự phá hoại. Amen. Kơt nây gâp lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ngăn ngên.